الحمد لله. إن الحمد لله الذي حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. صلوات الله وسلامه على رسول الله وعلى آله وأصحابه الذي الكرام البررة الذين اتبعوا الدار والإيمان يحبون من هاجر إليهم ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganay ron na aya tano man a kna ingd tano a Ranaw a da tano ron tano matatago imanto. Pd a langon a ba siya i matatago sii na ba siya i langon a kna ginawai. So di akn classmate na ginawai akn. Odi na pagari akn. Ati a di akn isa ko manga ulama iyan na skami di pagmamangadi sa Mahatma Gandhi. Di na ko classmate akn iyan, di na isa pagari na si Gaddafi. Skami classmate sa isa, tlo a grado, pat a grado. Na si Gaddafi. Aya moto ari akn na si Sudais. Na sobra ka molan sa ari kagiya, isa-isa kami sa nganan a kataranta bariw na gd. Sa nganan i Imam Iran, taman iman. Ari preso, sini. Kna ba aya bo a kagdg na masa a tonganay a kna a piyangalaya nga langon ka. Ba ino makagdg tano na pinakamanas na ba tano makasato. Ino miyakawatawata. Di akn man mabthoy, tig akn a tig akn a taya ko. Tig akn a magoya siya ko. Ba mrang ako sa tiro na. O, ino Talas akn o Allahu Ta'ala sa mala a balas. Giyangkaya oras tano na pd sa oras sa bolawan. Sobra pn sa bolawan na sobra pn sa diamond. Aya kaptharo akn on na banda so arangan akn on. Na giyangkaya a Metro Manila, na aya kala anan a Luzon. Na o di ako madosa ko Allah, nago rilaan ako o Allah, o ba na matharo oto na kapamra. Na so arangan akn on na mas mabagr sii pn so kapagagama. Rilaan ako o Allah, matharo ta a di bnar. Aya karina, na ino pn a kay di makapagagama so taw a matatang ko ingd. A ingd a aya maana niyan na kna a ba niyan roy sa agama. Ka klaro a mabagr i paratiyaya ko Allahu Ta'ala. Di man angkaya a Mranaw, na sa di sa pagtagoan iyan on sa masjid, na di oto niyan kiyalibinatang iyan. Allahu Akbar. Giyoto i karina a mipapd a mata tano ko Allah ka tiyagoan tano o Allah sa awid a akal. Sii ko aya maana niyan na agama tano a Islam. Di man angkaya a agama na opama o tago i o Allah a baloy ka niyan on na kasangkapan, na miyatangkd a pd ka ko manga taw a kiyabagaan o Allah. Taman a manga tafila, matag a si bird. Aya manga alim, matag a manga alim. Dn aya maana a Qur'an. Adn a isa on ka surah a aya title iyan, aya ngaran iyan a surah, na Surah An-Naml. Surah a pila. Allahu Akbar. Ngaran na aya title angkoto a isa a surah, na Surah a pila. Ino oto katago? Na giya a miyanggalbk angkoto a pila a inikhababaya on o Allah. Na inikhababaya on o datar iyan a aya maana niyan a pila. Na inidaptar o Allah a ngaran iyan sangkoto a Qur'an. Giyoto so kagiya ko mlalakaw so Sulaiman. Wa hushira Sulaiman wa junuduh. Kagiya ko mlalakaw so Sulaiman, so manga sondaro niyan. Na aya lang dn a kaplalakaw, na miyalankaw siran o pila. A satiman a pila a lpo pn. Na ona ka makagiraw so pila a kiyatagoan sa wida akal, ka di niyan kabaya a ba kabinasay so manga datar iyan a manga pila. Antaa i miyatero iyan? Ya ayyuhan naml, udkhulu masakinakum, la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Hay manga pila, na pamanolog kano dn ko manga ginawi iyo, ka katii so Sulaiman ago so manga tantara iyan a mlalakaw siran, na kadapoan tano iran, na di tano iran kainngkaan, na aya maana niyan na miyamatay tano. Na inikasoat oto o Allah, na inidaptar iyan ko Qur'an a Suratun Naml, sura a pila. Ilay niyo man a ngaran a Qur'an, ka ba na ngaran tano a Mranaw. Ka ba pitharo o Allah a Suratul Mranaw. Wah, mana, mana gida. Madi di pn angkoto a pila ka matatago ron. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tiyagoan o Allah sa arga a giyangkoto a pila. A sasatiman a pila a lkopn sa aya bo sabap a kiyatago ron o Allah sa arga, na giyangkoto a kiyabaloy niyan a kasangkapan ko agama. Na aya dapat ka ko sakataw a manosiya, na aya dapat ka ko dowa kataw a manosiya, na datar iyo a mimbabibabi rkano. Na aya maana niyan na biyangon iyo sii a giyangkai a kapagagama a agama Islam. Aya maana niyan na kapagolowan iyo rkano a manga presyo, langon kano dn ago giyangkai a manga ulama iyo. Na isa ini a mala a imbantog rkano o Allahu Ta'ala. Allahu Akbar, ya Nabi. Na satiman bo a kopat a iliyong ka sa masjid, na mihru al-imra'atu fil jannah, na miyabaloy, tig o Nabi, a btang ka ko sakataw a midadari ko sorga. Satiman bo a kopat a kowaan ka sa liyo a iliyong ka, na satiman anan a btang ka ko sakataw a midadari o Allahu Ta'ala. Aya pn o ba miyakadakadakl a bayanak ka. Pala na matay ka to, sii makapamaypas. Ka o da a ba sii makapamaypas. Ba na gagawa sa balas. Ino igira na miyalay, na miyakatago ron sa bayanak. Na kiyo mani mampan. Kasama ko na tig iyan a ino ka final no. Dalam. Ba manga tabiya sa makasangit. Madakl mambo na nga sa tabiya nga mranaw, dalam mo na kabanto miyo po. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na di nan, isa nan a kiyatago sa arga sa mutapila. Na aya niyan aloy, na giyangkoto a pila, na amay ka makatalingoma tano sa alongan a maori, na pakapmbayoran paan o Allah sa waraan a bontal o manosiya, na sani sa gabay a manosiya a kapakasorga iyan, na imbagay o Allahu Ta'ala sa giyangkoto a pila. Kna ba di giyangkoto a pila na ba pakasorga sa sorga na di tano a pila. A ba di katago sa wida akal a sorga. A pangtanda niyan, a pangapok niyan sa wida akal. Mori a datar o manosiya, Allahu Akbar. A di pagari na karkano sa mababa. Agiya, ino kami miyagonot ago di kami mimbiyan. A para so di taw ko saya, mana di ta katawan na miyapainal iyan. Wah, na di pn a gpakay ba sa katabi di tero na pangabokol. Amay kaya bola na kaw na kaya so pdaka. Wah, balas sa kano o Allahu Ta'ala, ka di nga datar iyan. A kapamakinig sa wasiyat a datar iyan ko akan. Basta bokol nga sa kakan, aya tero o taw na, tig iyan sa kena, pangni ko sa lila ka, di kan. A datar anan o manosiya, amay ka so taw a bokol a kapphamakinig ko manga ulama, na kritikal so buhay niyan, kaoyagoyag iyan sa giyangkaya a doniya. Kna ba na taw na mababaya sa wasiyat. Ba di ka na kna tabiya. A di nga pakamaa alim na pwede ka na ba kna na miniyo. Pati na miniyo tano. Ega ko. Datar a manga sakataw a lima wasiyat, na kagiya ko makaoma na miyakadakadakl a taw. Kagiya di katndo ka, di kagdam ka, mani lamiyo na sakataw, sakataw na di kagdam. Kagiya ko taman na di na miyalamba. Bola mo na sa sakataw mama, a romiriga pn a bontal iyan. Ada ba katig iran ka alim na miyakasida, miya. Di gaga pa, ano, aka. Ano ko niyan pagaway? Di makasida, bola mo na sakataw. Na di ako na, na mo na sakataw, na romiriga-riga bontal iyan. Wala mas kabo, kailan ba, kailan na mali paratiyaya. Sekabi walang kena di paratiyaya, kada kali, kinaway ba? Yang na microphone na kena pn yung naman nga ako. Aya ko pn a itatali ba nga kena pn yung sa microphone. Iba niya makata sa microphone na kena pn tuwa tiyan na ka. Kena pn ba pura pamakinig niyan sa ulama. Pakatawbatan o Allahu Ta'ala. Balas sa kano o Allah. Sakataw a wata a somiyong ko Nabi. Ya Rasulullah, ya Rasulullah. So ama akn a miyatay. Na ino di tano mapamantay so lakal iyan, no? Kagiya para ko pakagen. Ya Rasulullah, miyatay so ama akn. Na madakl a pndolon akn a sambayang iran, na di dn sambayangan ka ba siran pphmalagoy. Na tharoon o Nabi a Abu Bakar ago Umar, songi niyo man ka amay a kiyaya na sambayangi niyo. Somiyong so Abu Bakar ago so Umar. Aya iran on kiyapakaoma na tig o Abu Bakar, Umar, ilay ka ko na nga sambayangan ta. Sii a matatago sa Kitabul Kaba'ir. Sa giyangkoto a aya maana niyan na tariku salah. Aya title iyan a al-mawdu' na tariku salah, miyagak sa sambayang. Ito i title iyan. Kagiya di ko kowan a liniran, ay daw. Miyakaitm i bontal a miyamakatata si bombol a parasian a miyakaporoporo i ngirong, ka aya maana niyan, ka longonos, ka aya bontal iyan na so bontal a bombol. Na da sambayangi o Umar, da sambayangi o Abu Bakar ago so Umar. Tig iran a kawan ai. Apiya ka da kalagibothan. Na miyabin so Abu Bakar ago so Umar, na kiyamanaman a kapagoro ko wata. A somiyong ko Nabi, tig iyan a, ya Rasulullah, miyada ko so Abu Bakar ago so Umar, da iran sambayangi. Tig iyan a, ino niyo ron di sambayangi? Na tig o Abu Bakar, ya Rasulullah, skaniyan iran. Ilay ka. Kagiya ko na ka maona bi na daw, di to dn. Na miyakagiraw so Nabi, la hawla wala quwwata illa billah. Hay, ora! Na di ka dn pagmaaw antonaa i galbk i ama ka. Aya ko mabiyatero ko tawata. Na di na paganay ron a katawan akn a galbk i ama. Na tariku salah. Na miyagak sa sambayang. Di sambayang. Di, tig o Nabi a di na ni saonanan. Kapadakl man mambo man a tabiya, tero o nagare, piyagabang a siminta. Na salakaw pn a ismagir ka. Ka da taro di ka niyan di somasoman. Tero o nagare, piyagabang a siminta, tig iyan a kiyasokodan ka bo. Miyapno a sorga. Pangnin tano ko na mapno a sorga. Na di ko na makanin. Miyapno iyan ko na sorga. Miyaka makasorga tano. Na katii nga sibot, katii nga manga alim. Na makasorga so taw. Pangni ko ko Allahu Ta'ala, langowan makasorga. Amin, amin. Amin. Aya maana niyan na mapda ko ron mambo, miyaona sa tabi nito. Langowan tano dn makasorga. O, na aya maana niyan na amay ka makasorga so taw, na kna a ba di ikala tano. Ka aya kon a kala o pakasorgaan o Allah, na tuluhum ka tuli abuhum Adam. 70 zira'ah. Aya kon a kala o taw a pakasorgaan o Allah na 70 ka hasta a kaporo iyan. Maporo ka a di so satiman a niyog. Maporo ka a di so satiman a poste. Allahu Akbar. A kna a ba pakasorga so taw na di niyan kala tano. Opama ka makasorga ka na di kala ka, na di ka ron makasorga. Aw, to da nga iran a mimba di ka pinipi. Aya kiyakala tano na maporo tano a di so satiman a niyog. Katii aya kon a kala o papanokoro o tig o Nabi na ka tayr. Aya maana so tayr a papanokoro na aya kon a kala iyan na datar kon o satiman a elipante. So papanok ko sorga na gigisiin kala o elipante. Katii papanokoro na mala i so elipante na aya pn o ba so sampir ron. Aya pn o ba so manok ron, banda aya kala o manok ron na makapira, makadowa mata so kalabaw. Na opama ka, aya maana niyan na so manok ron na aya kala iyan na mala di so kalabaw. Na di kala, antonaa i ba kala ka? Kala ka. Ay, kay maana iyan. Manok ka gdgd na di ka niyan gdgd. Opama na manok ka man gdgd, opama ka di pakala o Allahu Ta'ala. Labaw ron a kiso manga bae. Labaw ron so manga bae a pakasorgaan o Allahu Ta'ala. Ka aya miyaaloy sa Suratul Waqi'ah na, "Inna ansha'nahunna insha'a, faja'alnahunna abkara, 'uruban atraba." Mataan a tig o Allah a so manga bae na pkakasoyin ami siran sa manga bago a taw ago pn di kakasaan. Apiya aya katowa o bae na aya pn a katowa niyan na 200 ago, na pkakasoy siran o Allah sa bago a taw a aya bo a idad iran na 26 ragon a idad iran. Na aya pn a tig o Nabi a kamot o babay ko sorga ago so babay a pkasorga. Walaw mushika 'alal bahr lafasara misk. O kono kadodai o midadari, o kadodai o babay a pkasorgaan o Allahu Ta'ala so ragat ko doniya na langolangon pmbali a perfume a kastori a kamot o doda iyan. Te mambo tiduran iyan, kono ba so doda iyan. Na o kadodai ka niyan. O makasorga ka mama, na miyakasorga sii ka karoma nga babay. Di ka miyagoto a mama, tolong di ka pamirpiyo ka sorga. Manga pamirpiyo mama, mana taninga sii ka karoma nga babay. Misis, pamirpiyo mama. Dole akong ka. Mo bi karoma nga babay mo sii, eh. Ati ka ma bo mama. Ati ka karoma nga babay. Ya, kamu, kamu tidak. Ino ka di pwede doon dati karoma nga babay, di ka pwede miyakano a sobo. Ata ba sii manga pamras. Pagidodon ko sa lima na, koso-koso ka na bawang ka. Mama ka ni sa pagdala. Iya ka na ba sorga, iya ka na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pangni tano ko Allah makasorga so manga karoma tano. Wow. Amin. Kamu no manga beda ka tano, manga Fatima, manga lebarat ya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na, kaliwa, tig ko tawata, ya Rasulullah. A katawan akn a amalan iyan kaya a maakn. Na mani'uz zaka, na miyagak sa diyakat. Di pn diyakat, di pn diyakat. Kailangan naman na, kna ba aya bo a di diyakat na padagang sii kataman sa ibadan. Na so padagang na oman Muharram, oman sa ragon, na aya maana niyan na pphagitong iyan, aya maana niyan na tamok iyan. Oway, a pirak iyan na 500,000, na oman i aya maana niyan na 40 na salad. Na so 100,000, na aya maana niyan na aya gakaw na diyakat, ka oman i 10,000, na 250. Na so 100,000, na pira i diyakat iyan? 2,500. Taman a ngota miyakaitito a goro o Allahu Ta'ala, so 100,000, na aya bo a diyakat on na dowa nggibo ago lima. Akn a ba, opama ka 100,000 na aya diyakat iyan mago na 50,000, na 50,000 ka kaw. Ati ka. Iba ko, di na wani ba na. Ka so Allahu Ta'ala na, ko ma so Allahu Ta'ala. Katawan iyan so gagaga o oripen iyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kata basta so mu'min a padagang na anda i kagagaw Muharram, na pphagitong iyan a maana niyan na somosolod na tamok iyan. Na ilay niyo a langon a mapasang i kandiyakat. O, mapasang i kasadaka, katatabangan o Allahu Ta'ala. Wa kna ba ino kami somiyosikay bo, katii kami a sadaka kami niyo. O, ba di ti mapipikir ami, o, katawan o Allah. Wa kagiya na siwa na misin a, iyo da bo nga skano, aya bala na di mo tariya na si Sudais. Ari, engineer o, fresh o. Wa kagiya tig ami, di bo, na tig a da bo, galbk a tanga gawii. Ito mapkaw sa tanga oras ta. Wa, di bo, oras ta na kaw sa ta. Kaw to. Aya maana niyan, mana manga gdagda. Ya, aya maana niyan. Ilay niyo a manga Arab. Ka da a tago sangka tamok iran. Agiya, di ka, akan di ka tago ka sadaka. Ay, mataan a, ha? Na imanto na sii sa ingd tano anan. O, ayo. Na aya katawi akn on imanto na miyakadakl imanto a balig. Katawan a mimbala langon dalo. Kala mataan a. Aya karina na so masa Marawi, na labo sa na kami sa Marino, tabiya. Kna ba langon dalo. Na madakl dn a pphakaoma rkami a di mamamangni. Babay o di na mama. Na igira a kiyalkaan akn a babay o di na mama a makagira, miyamakapiyapiya pn i kasalam. Ka so manga alim. Assalamu alaikum. Katawan mo ba si goro ami. Lalakaan ami na di da oto na babay a. Na di na kalakay akn on a mataqwa Allah ka. Da tano ptolog a giya. O so akn. Malo ka man gdagda pagari ko. Opama ka sii matataw sa liyo. Na skaniyan i makasosol. Kabaliktad angka a ginawa ngka. Ka inisapar man o Allah a ba so di mamangni, na aya maana niyan na ba ngka di praras nga. Aya maana niyan na ba sa ngka mamangni, na o di bgay ka on, na pakatalikodan ka a makatatalikodan a mapipiya a ginawa niyan. Kapiya da ka makasadaka, na miyakasadaka ka, ka miyakataroma sa di pakapiya a ginawa niyan. Paman na ibarat saya da bo, da kami pn sokaya. Da kami pn makalaba, na ino kami kagiya na ptokar kami. Na ba piya da nga kasadaka, na miyakapiya ginawa, na piya da sa ngka o Allah. Na da pakatalikodan a makasising, da. Giyoto na ptokar on. Giyoto na balasan o Allah. Da ka makasadaka na kiyabalasan o Allah. Adi sa giyoto a tabiya da kan, da nga pn bgi na sadaka pn a miyari sii. Ah! Maray di ko di. Di pangano ba ka? Dokolo! Kada ka pn a makasadaka na pn a piyakrisib ka on a pmbto a poso iyan. Na gpakay ptali ko na pngatakataka lo iyan. Ya, bawa-bawa lo nga. Kagiya da ko tanda nga pn a bgi na sadaka pn a piyakrisib ko. Allahu Akbar, Allah. Mata, mata. So sakn na di kna babalingan ami. Sakn na kami sa Marino. Igira anan miyakaoma, igira, "Assalamu alaikum." Igira, "Alaikum assalam." Ino, tig iyan, pangni ako rkano sa maito mala. Na amay ka tig iyan a da a maito man iyan na katii so siga pinakna a ba ana margas iyan na maninira ka na ka o ba mimilin o da pamilya ka na o sa manga wata akn a amay ka magagawii ko. Na pagilay tano a kala a da tano pkhaologa poso akn. Na manga giraw ko di ko manga wata akn a manga wata akn. Tago iyo sa kiyadwa ko lo ka ba so margas. O iya ka sa lo ka ba so margas. Na pamagagaw mabo manga wata akn a kami a live siran. Baba, baba, sakn i pakatago ngka on. Baba, sakn i pakatago ngka on. E, boss, tona di tadi mangdagdag, ka estimate ta. 20 ko ka ba so tago iyo. Itaman mo tawid iyan na ni sa kasagoy ni niyo. Mapitaman a sa tadi magang kawan ka. Ah, mapitaman. Mga tuna, di ba, ay, kagri ko na taraka manusiya. Eh, pwede naman tayo na kayo, pwede naman tayo, tala ka, di makapamamagay. Di makapamamagay. Allahu Akbar. Na datar iyan, di kaya mas mitira. Na sa di niyo ron di kapakapamagogopa, a kapagogoni rkano a di niyan kaapresyo. Na aya maana niyan na kaklaim iyan sii ko Allahu Ta'ala. Ino ari tamok, ino ari kadato, a pagawaan tano bo, na aya bo a isa a pakatabang rkatano, na so tamok tano a miyanggasto tano sa lalan ko Allahu Ta'ala. Allahu Akbar. Hati, papatot bo ini, mana aya pano ba, ino ba pakapiya para sa niyan ka masjid, ka ini sabap para ko Allahu Ta'ala, ba pakatabang ka on, na anda tago a balas, a ba ka di balas o Allahu Ta'ala. Na tig iyan a toni katlo a parang iya maka, ino muntari akong tarabong. Na tig iyan a uququl walidayn, mawaraw i kaploklokes. Mawaraw tig iyan i kaploklokes, tig o Nabi a di a bisa. Lamana, apiya pn a kaploklokes, ilay niyo a langon a taw a mapiya kaploklokes na miyakowa a mapiya. Na taman ko a wata iyan na miyakowa a mapiya. Na taman pn ko apo iyan na miyakowa a mapiya. Wala tiya kano. Ilay niyo a langon a taw a mapiya kaploklokes na miyakowa a mapiya. Ba niyan bo tano a sii niyan a osamin a pphakaokit niyan sa kateta. Ado ina akn, ama akn, abi akn, omi akn. Ado ina kolay, omi kolay, dadi kolay, mami kolay. Kapd pn anan sa mapiya a di ngka di katay, tomalo ki ina aka, abi sa maka. Ina kolay, ama kolay. Koto pman a miyakapiyapiya oto. Di na man a ropa na nga manga sarwang a. Aw, buya miyakoman a nanay, saan ang kamay mo? Manoko, na alkali na, na sir tano man a napor. Lagid a tano golalan. Na miyakagolalan na nga manga sarwang. Lagid a lima bo mipinggolalan o mata ka. Tero no wata, ina, ama, ano so lima nga kalkang. Iya kataya. Ang bato na kalabog na lang. Bago na sa kiyahali. Kadang-kadang mo na kawata ka. Kulay na makakawata ka. Ano ba niyan ang tugos ka? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaya nga ba naman iman talaga ka na lima to, kaya pala kada ka na lima to, na di magama, na di magina, na di magumi, na di magabi, na di dadi, na di mami. Kaya pala ipembeto niyan ko ina na osamin a so ngaran iyan, kapapakatalsik niyan. Na kabnar o ina ago so ama a di khapakay a ba mkompetir on so ngaran iyan. Aya kabnar iran na pengilo ka ina ago ama. Di ngka na pepakatalsik a so ngaran iyan, tabiya. O aya ngaran iyan mo akn na si Abu Bakar na Abu Bakar. Kaya taw sa tino to. Sa mago Maymuna na panganak ko nga. Macam mana ka di ka na makasorga? Di pn o gabaro na giyo kay na kolay. Ano, makolay ka kano de. Na giyoto na piyakasasamiyan pn. Apiya pn so matalo sa ina ago ama, tabiya, na tig ago ama pn sa di Quraysh iyan. Ina ko di ka na katawan a, o mani man a ka na airport, airmat, di ka na tonaa. Di ka na katawan a tonaa, ba sa na airport, tabiya. Ina ko na di ka na tonaa, di man a airport, tabiya. Na di ka na alam, aya man a airport na ama. O, na tig iyan a airmat, na tig iyan a ina, tig iyan a timing. Si ama ka na airport, si ina ka na airmat, si karoma ka na perormat. Iya ka na katawan a manga butol a abas. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tari, ha? Na di, o. Na tig iyan a ikapat, ikapat. Ha? Na tig iyan a ikapat. Galebek i ama a katawan akn. Ikapat a galebek i ama a katawan akn. Na la yasma'u qawlal ulama. Na di niyan pemakinegen so manga katharo o manga ulama. Di niyan pemakinegen so katharo o manga ulama. Na miyakagiraw kon so Nabi a, di aya i isisiksa ki ama aka. Adn a pn a bilebeg na initanon o Allahu Ta'ala a di kenamana niyan na lima a tabiyat i ama aka. Allahu Akbar. Wa na'udhu billahi min dhalik. Di ipelindongan tano ko Allah a di tano siya makan. Di tano siya makan. Aha. Ay, pelindo tano ko Allahu Ta'ala na maped tano ko manga taw a pakasorgaan o Allah. Ay, pakaoriyan tano. Agi niyan na siya bagi na. Oway, ba oriyan a kano manga oripn o Allah. Ka di on ko takatero iyan kini a Al-Faqih, rahimahullahu alayh. Mala ini a ulama a mala pn a awliya. Kagiya basta a mbaloy so taw a awliya na ulama pn. Oway, aya matero na awliya na bila giyan so doniya na piyakatogan tk iyan a pamikiran iyan ko Allahu Ta'ala alongan bo a maori. So tig tano manga ahlus sufa, manga taw a giyanan a taliran dn so doniya. Aya maana na da gioto na ka awliya. Ako ngiro ka awliya ko. Aya langon bo kami a kalalay tiyan. Ako na ba niyan bo gaganati a doniya. Ako na ba oto awliya. Aya katero na awliya na piyakalipatan iyan a doniya. Kapagagamag, sii miyaling ko disyerto, sii miyaling ko manga kalasan. Na aya bo galebek iyan na paratiyaya ko Allah. Na so manga ulama na piyakaratiyaya iran oto, kagiya aya maana niyan na, kipalagoy oto na di a ginawa niyan na kiyadn sawidakan ko manga pila manga taw. Di ti kiyadn manga awliya, manga taw da pagawliya. Katero iyan. Aya katero iyan kini a Faqih, na tig iyan a man arada an yanju min adhabil qabr, an yulazimaha al-arba'a. Sa taw a kabaya iyan a di masiksa ko kobor. Sa taw a kabaya iyan a di masiksa ko kobor, na nggolalan iyan angkai a pat a btad, na bagakn iyan angkai a pat a btad, ka di dn masiksa ko kobor. Tonaa kon i paganay ron? Aya kon a paganay ron, na fal muhafidhu ala salawatil khams, na siyapn ka so lima a sambayang. Di ngka bagakn so lima a sambayang. Asar a siyapn ka. Na insha Allah, na makasorga ka, na di ka masiksa ko kobor. Ikadowa, na as-sadaqah, na kasasadaka. Oto a miyaaloy tano. Ikatlo, na kasratut tasbih, na kadakl a kapanasbih. San sa kadakl a pkitasbih ka, na di ti kapakalibri ngka ko kasiksa ko kobor. Ino gilas ka tano, tabiya rkano. Na makasimba tano oman i sambayang a paralo, na o da a galbk ka, a da pn iyan o da rka a kostomir ka. Oway, na ba da aya mapiya na da angka a panasbih. Subhanallah, 33. Alhamdulillah, 33. Allahu Akbar, 33. 99 anan langon, na bilangon, na ganap anan ka on a ika magatos. So la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka apiya kala a dosa ngka, tig o Nabi, na iprila rka o Allahu Ta'ala, apiya i dosa ngka na datar o boraboran ko kalodan. Giyanan a kapanasbih ka, mataan a makasila maki, na ogaid pn na da a kapanasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lagid a tabiya, na madakl pn a manasbih, na so bala sa di ktda na da oron iyan. Subhanallah, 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 subhanallah. Apalagi na mas subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bala gabas ka na panallah, subhanallah, subhanallah. Mas subhanallah. Apalagi na mas subhanallah, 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 subhanallah. Sa tumigil a di ka di simi, na bigla sa panallah. Oway, aya pitharo o Nabi. Na al-ajalatu minash shaytan. Langon a galbk a maga na galbk a shaytan. Galbk a shaytan. Giyanan a di kanggaga niyan sa galbk a simba na galbk a shaytan. Na tig a ba niyo tma slow motion. Tma ba slow motion. A ba kan tomiyo ko tabiya. A manga makasibing na tig a subhanallah. Subhanallah. Iya kalbang. Tawa lo di ka sii makayi. O, amay ka da taro ka ba ngoni pamaga kaya. Mama na aya importante na kna pman a ba maga. Ikatlo na qiraatul Qur'an. Kabatiya sa Qur'an. Na saray nggolalan ka, lima sambayang, kasasadaka, kapanasbih, kabatiya sa Qur'an. Na di ka di masiksa ko kobor. Pitharo o Nabi a so Qur'an, na di bo kailangan ko Qur'an apiya da nga batiya na simba. Nadhru mushaf ibadah, di bo kailangan ko Qur'an apiya da nga batiya na simba ko Allah. O di ka pakabatiya, di ka batiya, di ka pakabatiya. Nabi di simbol. Ko Allah so Qur'an, anak ika. Ati tengah kan. Wala sa mundo do tak tak. Ni Allah. Ni Allah mana nak nak. Wala he. Ibu tu mana ni orang mata. Ya mana sa mundo do tak. Di mana masa mo, ba di ka pakabatiya na ba ka di pamatiya. Ba ka na kaya mo, kaya wala. Mamuda tariya tabiya, tabiya sa tariya na kaya ba. Na madakl a makapagdanga, na pwede nga to sa pwede nga oran o banga, na tomitin ko pa. Tomitin ka niyan, no? Iyo, beto, tangira tana da kereta, di mana mo tubod. Tari ba tana kaya na? O di nga kato ni pwede nga bang, na oto da ka. Opama ka aya maana niyan na da pn mamasok a amal. Na o katawi nga ba na, na batiya ka, ka di ti mala, ibadah sa iko ba. Aya kon a imbagak ka na al-kizb, kapamokag. Ikadowa, an-namimah, kasoloyan. Ikatlo, al-khiyanah, kandosiyan. Ikapat na al-bawl. Aya maana niyan na igira a songa sa siya, na pananggilain ka o ba ka di makapag-istinja, aya maana niyan na makapag-istinja. Aya maana kailangan na, wala ka, gagaw na maka so nga sa sera pangopoka. Lem tano a ginawa tano. Na tig a manga alim, ba langon a darpa na naigo. Na o di igo na piya tisiyo. Na o da tisiyo na karatas a lompiyo. Na o da lompiyo na di ako taraw. Aya maana niyan na di kapakay a lden. Ka di kapakay a ba i pamangit so rotab kapakay a lden. Da taro ron a bangala. Pamangit ka. Ana makailay ron a tig iyan, si Bin Kholo. Ana makakano na miyadosa ka so Allah Ta'ala. Hato, iyo, ito pala sa kano Allah. Oway, sa diyan ka na ino, kakatay nga board member, alim tano. Oway, pala ko manga ulama tano sa Ranaw, ay niyan a kasomati. Timon tano o Allahu Ta'ala ko sorga iyan. Agay da ko manga abang tano. Sa kama na rin tano, Allah Ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa tano kan pamakin ng galing nga board member. Nano siya kani maka-announce.